Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Kua fai onoonoaga tuai e Fakatufono ke he tau aho gahua ke lata mo e tau tagata gahua Fakatufono, ke tuku hifo ke fā e aho ka gahua ka e totogi ai lima e aho. Ko e matakupu nei ne kua fakatutala he matua Palemia mo e tau ulu gahua he Fakatufono, to tuku fenoga atu a ia ke he Aho Falaile. Ne pehē e matua Palemia, mai loga e loga he tau gahua he tau tagata he motu, ne kua lafi ki luga ke he tau fekafekauaga ke he tau maaga, mo e falu matakau foki. Ko e mena ia ne kua fakataitai ai, ke taha e aho ke maeke he tagata ke taute falu gahua foki, fakatai ke o atu ke lagomatai e tau faahi tau pisinisi, po ke falu mena foki. Pete ni kua nākai fai amanakiaga ke malikiti ki luga e tau totogi, ka e amanaki to maeke e tau tagata gahua ke gahua ke fā e aho ma e Fakatufono, ka e moua agaia ni e tau totogi ke lata mo e lima e aho. To kamata fakataitai ai e fakaholoaga nei ke he mataulu he tau ka hau, ke kitia to gahua mitaki nakai. Pehē mai e Fakatufono, to lali fakalahi ke aua neke lauia lahi e tau fakaholoaga gahua fa mahani ki ai, ha kua amanaki ke tuku atu ke igatia e tau tagata gahua mo e taha e aho, ke nofo ai ki kaina. Amanaki e faahi pule gahua he Fakatufono ke taute e taha pepa hokotaki, ke liu ke he Fakatufono, ke onoono ki ai, ke fakagahua to fakaoti ai e tau. Ko e Aho Falaile kua mole ne hoko mai ai e hukui lilifu he Fakatufono Saina, ko e Ambassador ko Wang Lutong, ke lata mo e matutakiaga mo e Fakatufono Niue. Ko ia ne gahua ai ki Niu Silani ka e leveki atu foki e tau matutakiaga mo e Atu Luga pihia mo Niue. Ko e fenoga fakamua nei haana ke he motu ke he kotofaaga ne kua moua, mo e pehē kua manako ke fakamalolō e tau fakafetuiaga ha Niue mo Saina. Ke he magaaho kua nofo mai ai ke he motu kua maeke ke feleveia ai mo e falu a tau hukui he Fakatufono, kitekite atu ai foki ke he falu a tau matagahua ne kua fakatupe ai he Fakatufono Saina, tuga e pou fana TV ki Sekena, mo e fakalaulahiaga he malē vakalele. Kua fina atu mo e fiafia ia he talahau ke he tau holoaga he tau gahua, ha kua mitaki e tau matagahua ne kua maeke ai ke lagomatai ki ai. Ne pehē a ia kua manako ke fakatumau e tau matutakiaga mo Niue, mo e manako ke lagomatai ke he tau puhala fakalaulahi, fakatai ke he talagaaga he taha fale tali fenoga, taha fale ke lata mo e tau fakafiliaga, pihia foki mo e fakahagahaga mitaki e tau puhala tū, mo e tau gahua ne kua maeke ai ke taute kau fakalataha. Tuku fenoga atu ai e Ambassador he aho nei ka e pehē mai, manako a ia ke liu mai ke he motu, ha kua tō lahi e fulufuluola he motu nei tuga mo e kitia e ia he fina atu, mo e evaeva atu ke he falu a tau matakavi talahaua. Ko e afiafi Falaile ne hoko mai ai e Patoni he Patuiki Fifine ke lata mo e tau feua Commonwealth Games, mo e fai fakatokaaga pauaki ne kua taute he matakau sipote he motu. Ne taute he tau fuata mai Tamakautoga e taha takalo kū ke fakafeleveia aki a lautolu ne kua hoko mai ke tamai ai e Patoni. Kua hoko mai foki falu a tau hukui mai he motu ne kua amanaki ke fakahoko e tau feua nei ki ai, ko Scotland, mo e pehē mai, ko e 70 e atu motu ka ta atu e Patoni ki ai. To fina atu ai, ke fenoga ai ke he 190,000 kilomita, ke he 288 e aho, to hoko atu ai ki Scotland. Lahi e fiafia he Pelesiteni he matakau sipote he motu ha kua maeke a Niue ke kau fakalataha ai ke he tau fakaholoaga nei. Fakakite manatu ai foki a ia e hukui he Oceania, ke he matakau fakatokatoka he Commonwealth Games. Matutaki atu ai foki e fakaholoaga mo e laka hui atu oti e tau hukui ke he fale Tapolosea, ne fai kai ne kua taute ke lata mo lautolu ne kua fenoga mai. Ke he Aho Faiumu kua mole foki, pete ni he velagia e matalā, kua kitia tokologa he tau mamatua mo e tau fanau ne hoko atu ai ke he aoga tokoluga, ke lata mo e Niue Sports Expo. Ne kitia e tokologa he tau tagata ne kua hoko atu, nākai ni ke paleko atu ke he tau feua sipote kehekehe, ka e ke moua ai foki taha magaaho ke poki ata, mo e totō ai foki he Patoni he Patuiki Fifine, ke lata mo e feua he Commonwealth Games. Ko e feua fakatokatoka he matakau sipote he motu, ko e Niue Island Sports and Commonwealth Games Association, ne takitaki ai he takitaki matakau ko Desmond Hipa. Ne kamata ai e aho mo e tau faofao tino, ne kau fakalataha ki ai e tau mamatua mo e tau fanau, takitaki ai e Catherine Papani. Taute ai foki e tau fakalilifuaga ke lata mo e aho, ne taute he matua akoako ko Arthur Pihigia. Ti pihia ai foki mo e tau fakamatalaaga mai he Pelesiteni he NISCGA ko Desmond Hipa, ko e lilifu ikipule ko Pokotoa Sipeli, ti fakaoti aki ai e hukui ko Mr Hugh Graham. Matutaki ai ke he tau feua sipote kehekehe ne kua igatia ni a lautolu mo e fakatokatoka a lautolu e tau paleko sipote, fano viko ai he malē i Paliati. Ko e tau sipote ne kua kitia kua kau fakalataha ke he aho, ko e tau poitufi, ko e tau sipote fakamotu, netepolo, olo fua polo veliveli, laga pasikala holi, fanafana, table tennis, mo e lagaki mamafa. Ko e tau fiafia ne mahomo lahi e fiafia he tau tagata ko e tau feua sipote fakamotu, tuga ia e hē niu, lalaga kato, mo e tā tika, ti toka hifo ni ke he taha pulotu tā tika he motu e mua, ko e matua akoako ko Arthur Pihigia. Taha vala foki kua uta fano e Patoni, ha kua tutū viko e tau tagata he malē, ko e fiafia haia he tau tagata he aho nā, pete ni he velagia mai lā, nākai tuku hifo e tau manako ke poki taha ata mo e Patoni. Ko Niue e motu ke 19 aki ne kua hoko mai e patoni ki ai, ko e amanaki ke tuku fenoga ai, kua fita he aho nei. To o atu ai ki Norfolk Islands mo Vanuatu, ke fakaoti ai e tau atu motu Oceania, to matutaki atu ke he tau atu motu Aferika, Caribbean mo Europa. Ko e afiafi Lotu he faahi tapu kua mole ne tokologa ai e tau tagata ne kua hoko atu mo e fakamavehe ai he matua fekafekau ko Iosefa Sionetuato, mo e tapuakiaga fakahiku haana tau toe magaaho ke he maaga ko Tamakautoga. Kua ofo e tau matakainaga he motu, pihia foki mo e falu a lautolu he tau motu i fafo ha kua logona e ogo, kua mate fakaofo a ia ke he Aho Faiumu, aho 6 ia Tesemo. Ko e matua fekafekau ko Iosefa Sionetuato, kua leva haana moui fekafekau ke he Ekalesia Niue, tali mai he kamata fakaako a ia ke he aoga Bible College i Henderson i New Zealand. Tolu e tau mai he tau 1976, mo e liu mai ai ke he motu. Ke he tau 1982 ke he 1985, ne fina atu a ia mo e fakaako ai ke he aoga i Malua i Samoa, ne feleveia mo e mau ai foki e haana tokoua ko Aleipata. Ko e haana kotofaaga mai he tau 86 ke he tau 90, gahua akoako a ia ke he maaga ko Hikutavake. Ke he magaaho nā foki ne moua e ia e tuaga, po ke kotofaaga ke lata mo e tohi kupu lahi he Ekalesia Niue. Falu foki e tau kotofaaga haana, ko ia foki e Pelesiteni he Ekalesia Niue, mai he tau 96 ke he 98. Ko ia e Pelesiteni fakamua foki ne kua fakauku ai e tau akoako ne nākai la fai hoana, po ke fai taane ia. Kamata he tau 1991, ke hoko mai ke he tau nei, ko e 23 e tau haana he gahua fakamalolō he akoako ai he maaga ko Tamakautoga. Kua kitia ai foki ke he aho ia e matakau leoleo ne kua o atu mo e foleni, fakapāpā fana mo e foaki atu ai foki e matini he kautū ke he haana magafaoa, ke fakamailoga ai foki haana magaaho ne kua kotofa leoleo ke he magaaho ne gahua a ia ma e Fakatufono Niue. Ko e aho Tuloto ke he faahi tapu kua mole ne fakamailoga e tau malolō he tau fānau aoga tokoluga. Tokologa e tau mamatua ne kua tolo atu ai ke he fale tolo, ke kitia ko hai a lautolu ne kua moua e tau palepale ke lata mo e aho. Hafagi mo e fakafiafia koli mai he tau fānau he vahega 7, ko lautolu ne kua kamata foou laia ke he tau nei. Taha foki e koli mai he tau fānau lalahi vahega 13, ha ko lautolu kua fakamavehe ai, amanaki ke oti ai e aoga he tau nei. Loga e tau palepale ne kua fakatupe he tau matakau mo e tau magafaoa kehekehe, ka ko e fakamailoga tokoluga po ke tau scholars ne kua fakatupe ni he aoga. Ko lautolu e tau fānau ne kua makaka lahi ke he tau fakaakoaga he tau nei, ke he tau tau takitaha, ko e scholar ke lata mo e vahega 7 ko Emu Magatogia, vahega 8 Shiloh Pasisi, vahega 9 Gemma Parker, vahega 10 Vitolia Pulehetoa, vahega 11 Ashley Pihigia, vahega 12 Canaan Pasisi. Ka ko e palepale ne kua fakatali oti ki ai ke lata ia mo e vahega 13, ko e Dux he aoga tokoluga, fina atu ai ki a Liline Morrissey. Ke he fakaotiaga he aho kua tufatufa e tau pepa hokotaki to fakahoko ai e tau feua pele lakapī, mo e netepolo he aoga tokoluga, mo lautolu e tau fānau kua oti mai he aoga. Ke he feua lakapī 15, lahi e vihu he feua, ka e fakaoti mo e kautū ai e aoga tokoluga, 13 e ola ke he 11, pehē mai ko e liu laia a lautolu kautū tali mai he 2007. Ka ko e feua he tau fānau fifine, lahi foki e malolō he tau kau ne ua, ka e fakaoti ai mo e 23 e ola ke he matakau he tau fānau oti mai he aoga, ko e 20 ni e ola he aoga tokoluga. Kua fakaoti mo e mafola, ka e o e tau fānau ke okioki, mo e hagaao atu ke he tau magahala fiafia, mo e tau foou ke liu ke lali foki. Ko e Aho Faiumu ne kau fakalataha e maaga ko Vaiea ke fakamatapatu ha lautolu a aho fakatātā ma e tau nei. Kua fakatutū ai e tau fale fakafua kai, viko he loto malē mo e kitia e makaukau he tau tagata he maaga ke fakamooli e tau palana kua fakatoka ma e tau. Kua fai fua he fonua ne fakatātā, kitia foki e mahuiga he tau matua fifine ke he tau koloa talaga mai he tau kalaie. Pete ni kua vela e matalā, mo e loga atu foki e tau fekafekauaga he aho, fai tagata foki ni ne kua hohoko atu ke he aho fakatātā. Hohoko atu ai foki falu a tau hukui mai he fakatufono, ke hafagi e aho mo e logona ke he tau fakamatalaaga, kua fepakaki e tau fekafekauaga he aho, ka e to mafola e tau gahua ha Vaiea, ha ko e malolō mo e matalahi ke taute e aho fakatātā. Kua liu foki e ekepule he maaga, fakamanatu ke he tau hukui fakatufono, e manako ke fakahagahaga mitaki e puhala tū ke he loto maaga, tuga mo e kua fakamooli ki ai he tau kua mole. Ne fakaoti ai mo e falu a tau koli fakafiafia, mo e hagaao atu foki ke homo atu he tau ka hau. Fakaoti mai hēnā ia e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liu matutaki pehē nei foki ke he tau vala tala tutupu ke he aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia he aho Tuloto. Monuina e pō.